Yɛtɛbɔ Port-Bouët, Port-Bouët yɛtɛbɔ Côte d'Ivoire. Adiema Kaku, Nzema Today TV azo yɛɛ yɛwɔ la. Yɛhile bɛ kɛ, ɛleka biala mɔɔ semanli biala wɔ, mɔɔ ɔlɛdi gyima kpalɛ la, yɛbava yɛavinde. Ninyɛne mgbalɛ mɔɔ wɔ Nzema la, yɛnrɛmaa ɔ muala ɛnrɛminli. Ka Nzema ne anwo bie na ɛle semanli. Yɛ diema bie wɔ ɛke zɛhae na sɛ bɛnea kɛdua ne a, bɛnwu kɛ ɛkpuke akwaanwona bie anu, na akwaanwona mɔɔ la kyɛnse ne la, sɛ fɔɔ du scale zo a, ɔbawu ye kɛ 4000 kilogram, ɔsiane kɛ fɛlɛ le kpole kpalɛ kpalɛ. Menli kɛ bulu yɛɛ bɛfɛlɛ ye kɛ adiema. Bɛfɛlɛ me Adiema Kaku, kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Nkwagye, bɛfɛlɛ me Nyamke. Nyamke. Na nkoane kɛ zolɛ bovo la, kɛ zɛ semanli nkoane o. Ɛka bɔ Awiane nkoane kpalɛ kpalɛ o. Mako, ɛvi ne ɛkɛ wɔ Nzema. Nkwagye, mevi Awiane. Ah, manyɛ kɛ Awiane nkoane o. Yemɔ angbɔsɛ ɔvi Awiane. Awiane, tongalɛma Awiane ama. Nwa, nwa, tongalɛma Awiane ama. Biza Awiane. Awiane ama, maba ahe o. Biza, biza, bɔ yɛ duma. Bɔ yɛ duma, biza. Mebiza me maame debie. Ɛlie ɔ maame duma? Me, melie tefulu maame duma. Mebiza me sister. Okay. Sister Bobole. Sister Bobole. Sister Nyima. Okay. Sister Albertine, mebiza bɛ muala ahe. Yeah. All right, adiema. Na menwu kɛ ɛleka tɛ na ɛlɛfa ɔ bɔ kyɛnse ne a kpankpankpan. Dede gyima yɛɛ ɛdi wɔ Port-Bouët ɛke a? Nkwagye, mesi akɔnde. Ɛsi akɔnde. Akɔnde atɔne. Nzɔne fɛlɛ zɛhae yɛɛ ɛtɛtɔne a? Fɛlɛ ne, metɔne manye. Okay. Kpoku, kuduke. Yeah. Akwaanwona yɛɛ ɛlankɛ nane. Sɛ bɛdabɛ a, yɛ diema ne se ɔtɔne manye, akwaanwona, ɛlankɛ nane, kuduke. Ɔse gbonze, ɛkpondɛ dɔkɔ, adowa, nane biala, nane biala mɔɔ ɛkpondɛ wɔali wɔ Côte d'Ivoire maanle ye anu la. Ɛba yɛ diema ne ɛke zɛhae a, ɛbanyia Nzema akɔnde kpalɛ kpalɛ. Ɛkpondɛ akɔnde ne mɔɔ bɛva bana amunli bɛyɛ a, ɛbanyia ye. Ɛkpondɛ akɔnde ne mɔɔ bɛva bana aloko mɔɔ yɛ mrɛmrɛmrɛmrɛ la, ɔdaye bɛkɛ debie ɛbanyia ye. Nzema Today TV azo yɛɛ yɛlɛbɔ adawu ɛhye a, Adiema Kaku. Na adiema, dɔne ne boni azo, nwonlomɔ, ewiazo, nɔsolɛ, yɛɛ yɛbanyia aleɛ yɛali wɔ ɛke? Dɔne 7 mgbakyerɛ nu. Dɔne 7 yɛbanyia aleɛ yɛali. Nkwagye. Bie a me deɛ mekɔ gyima me mkpondɛ ndɛ, mebadwu kɛ dɔne 11 ne, nnuomɔ kɔ, mebanyia aleɛ meali. Bulu nnuomɔ kɔ la. Amgba sɔ wu. Wɔ aleɛ noko, menwu kɛ ɛbɛlɛ ɛsɛ fee. No. Ezukoa kɛ ɛnyɛ yɛ mba melɛ bie meali a. Melɛ pɔnu nnuomɔ mba meali a, yɛ kɛ zɛ. Adiema ne se bɛdabɛ lɛ 25 francs bɔbɔ a, anaa kɛ lɛ 50 francs bɔbɔ a, ɛbɛ bɛli aleɛ wɔ ɛke zɛhae. Nzema Today TV azo yɛɛ yɛwɔ la. Ɛle semanli mɔɔ tɛ ka Nzema ne anwo bie, yɛfa Nzema ninyɛne mgbalɛ mɔɔ wɔ Nzema la ɛvinde. Ɛnɛ yɛwɔ la sɛ, ɛkɔnwu kɛ menli bu yɛ ɛke zɛhae mɔɔ bɛdi aleɛ ne, ɛhye kile kɛ aleɛ ne yɛ fɛ. Bɛse debie mɔɔ yɛ fɛ la, yemɔ yɛnrɛnzɛnga toa ye a. Kɛ menli abu yɛ ɛhani ye, aleɛ mɔɔ yɛ frɛko frɛko, mrɛmrɛ ne ati ɔ, bɛgua zo bɛtɔ aleɛ. Ɛha bɛ mɔɔ bɛdɛnla ne, aneabɔ ne bɛnrɛnyia bie. Dɛba yɛnhwie bie tɛ adiema ɛke a. Menwu kɛ fɛlɛ gua ɛke, akyɛkɛ wɔ ɛke. Ɔmɔ, bɛfɛlɛ me Adiema Kaku, kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Ɔmɔ Asɔ. Ɛzɔhɔ, me diema bie ɔda bɛfɛlɛ ye Asɔ la o. Ɔnwo kɛ Asɔ mɔ amuala bɛ muala bɛ nyunlu le ko. Na duzu debie a ɛtɔne ɛke a? Akyɛkɛ, banku, plakali. Yɛɛ mehyehye aloko. Ah, adiema ne se ɔtɔne akyɛkɛ, banku, plakali, eza ɔhyehye aloko. Na aloko ne, ɔlɛbɔ evuanlɛ kpole kpalɛ o. Nzɔ bie ɛfa gua wɔ ahyehye a? Ɔlɛbɔ evuanlɛ. Ngyenle. Ngyenle mgbane ala. Ngyenle. Ana ɛle semanli bie ɛkɛ wɔ aloko ɔlɛbɔ evuanlɛ zɛhae. Ah, aloko ɔlɛbɔ evuanlɛ somaa ɛ. Fa mama sɛ, ɔbayɛ du kpalɛ kpalɛ because ɔbayɛ du kpalɛ. Ɔlɛbɔ evuanlɛ la. Dɔne boni a yɛɛ ɛbɔ ɔ bo yɛɛ dɔne boni a yɛɛ ɛkpɔne a? Dɔne 8. Ɛbɔ ɔ bo dɔne 8. Ka bɔ dɔne 5 mekpɔne. Nɔsolɛ dɔne 5 a ɛkpɔne. Yemɔti menli mɔɔ bɛse bɛkpondɛ akyɛkɛ kpalɛ bɛali la, bɛrɛla wɔ ɛke zɛhae sɔ. Bie wɔ ɛke. Bɛba biala bɛbanyia bie. Wɔ aleɛ noko bolɛ ɛnyɛ se fee. Kɛ adiema ɛlɛka ɛlɛhye o. Quartier boni anu a ɛwɔ a, ɛleka ne ɛka via mɔ. Quartier boni? Port-Bouët 52. Ka bieko kɛ na medame. Port-Bouët 52. Ah, ɔse ɔwɔ Port-Bouët 52. Ɛdwu ɛkɛ ne ala, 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 ala. Ɛbanyia akyɛkɛ ne bie wɔali. Ɛbanyia plakali ne bie wɔali. Ɛbanyia aloko ne bie wɔali. Na kɛzi wɔ aleɛ ɛlɛbɔ evuanlɛ la, aleɛ kɔ hɛ bɛva bɛmaa wɔ Ghana o. Akyɛ me mva mgɔ Ghana ɔ de. Aleɛ ne yɛ fɛ somaa, Adiema Kaku. Bɛbɛ ma zara, ma kyɛkɛ kyi me ne ɔ de. Fo kyi gua me sɛ ti ba me ne a. Awo kpɛ somaa. Ei, akyɛkɛ ɔ de kpɛ ma kpɛ kpalɛ o. Ɔnyɛ wɔ hyɛ zɛ. Mɛka mewula me sɛ ɛba Côte d'Ivoire. Ɛbanyia aleɛ kpalɛ wɔali. Adiema Kaku. Nzema Today TV azo. Yɛlɛ edwɛlɛ ɛhye a, yɛra ase. Brana bɛ die dwele frɛ koe, eh. Nzema Today, yɛra maa Nzema mra, brana bɛ ne yɛ kɛ Nzema Nzema die mɔ o. Menva me star bɛ ne, me nglim so azo adale, menyɛ o. Menva me star bɛ ne, me nglim so azo adale, me, menyɛ o. Mengɛyɛ o.